मा नाटे दिवड़ी गुत्ते को विचोर पेरसा पाटा वारतान सूड़ाट, मा ऊर पेद्दलकुन लासी, मा नाटनूर गाव गड़त लासी। कुकुतारं सीतायो न बोन महल, कुकुतारं सीतायो नायो, कुकुतारं सीतायो न बोन महल, कुकुतारं सीता बोनायो। इचोर कुकुते मड़ी कीतेर, सोबता, इद बोना। नाटनोर पाटलान पोरो वारना। नाटनोर मुख्यमायनन पोरो वारना। सिलते वो डंडारीतोर बोरते मंतोरो, वोना पोरो। इंके गेटुर मी पेद्दलकना वड़की कीसी ले मती, सूड़ाट। बचोर पेरसाद पाटा। वारे वा या जावे वा, जिम्मेदारी महाल। यारे वा, जारे वा, जिम्मेदारी महाल। सूड़ाट। वारे वा, जारे वा, जिम्मेदारी महाल। बतता जिम्मेदारी महाल? सूड़ाट। इगे नाटे बच्चूर पेद्दलक मते, इगे नाटे सोनी वोतड़ बाई मंता। तानगिर रोन जिम्मेदारी महाल। नाटे पाटलाल मंतोर, ओनगिर जिम्मेदारीत महाल। देवरी मंतोर, जिम्मेदारीत महाल। बोरे उंदी बत्तेर पेन उंदी इरतोर, ओनगिर जिम्मेदारीत महाल। नेंड विचोर पेरसा मंदिर तेहतिट मिरट हनुमंतन। इद गिर जिम्मेदारीत महाल आयो। हनुमंतल मा नाटे जिम्मेदारी, माकुन रक्षण कीवल जिम्मेदारी, बची कीवल जिम्मेदारी, बचोर पेरसा जिम्मेदारीत महाल इनवल पाटाता अर्थम नाक मंता। मरट समदिर जिम्मेदारीतुर आंदट इनवल अर्थम। इजुड़े गाव गड़तुर, मी संबुगुड़तुर गी पेद्दल पाटलाली देवरु मिरट गिरे, नाटुन सुधरी कीवलत जिम्मेदारीतुर आंदट। नाटुन टुकड़ें कीसे मंतेरी ते ऊर जिम्मेदारीतुर आयो। ऊर नाशड़म कीवलीर आंतेर। अनि नाटुन सुधरी कीवली ते जिम्मेदारीतुर आंतेर। यूथ कांडीर गिर मनंतेर नाटुन रोपो। सूड़ाट, यूथ कांडीर। ऊर सुधरी कीकोम इंजेर यूथ कांडीर मुन्ने आंतेर कि ऊरा ऊर झगड़ां कीसेर, ऊरा ऊर परेशानकना गरसेर, ऊरा ऊर बेकतेर सोंजी टक्कर कीसेर, काल पुरुसेर मतिर, ऊर बगट जिम्मेदारीतुर वरो